Mai Siangma mai minga, ua me·asara, bini mikchakgipa gitchamnakon mo. Mikchakgipana, degimbana, Jos minggipana phone-ko palatahana mo. Hai ripengrang, sakantikon rimchaksoa iani gitalgipa video-ona. Degena da·alde gayak gayak DT Jonseni mingsa, uan New M Sangmako, mija public gimikko FIR ka·na am·anigimin. Gayak gayak singer da·ode maiko aganatenga na·song knae nibone. Degimna ian New M Sangma mija salni giseprango public gimikko social media-o Nobame N Nengminjako viral ka·anigimin case FIR ka·na gita am·achim New M Sangma mo. Mikrakna ba ganjok, simsakna gitaba ganjok, mahari ma·drangrang raka sinjetaniko sinjetgnok ni mingna. Ready ka·jok ni mingna New M Sangma video ge·sa tariatachimo. Da·ode uko niksoemina gayak gayak DT Jonse singer maiko aganatenga. Da·ode bia agana skang skanggipa viral ka·chenggipade Jos minggipa viral ka·ana. Degimna Jos minggipara Siangma maiba minggipaoniko phone-ko ra·anganamo. Degimna Siang minggipade Jos minggipana phone-ko palatana. Uno Nobameming Siang minggipade skangni mikcha ka·sagrikachimna, degimna Siang minggipaoniko Jos-ara mobile ra·angana, degimna bini phone-o Nobame N Sangmaming ong·a ong·ja dakgipa video-rang dongana jokona, uko nikemingna da·ode ua Jos minggipasa viral ka·jokna. Unonisa da·ode viralde ong·chichiangjok. Da·ode ua Jos minggipakosa rim·anide ong·ejokbamo, ripeng, na·song maiko chanchia? Degimna aro bikosan ong·aigija public gimikan media-ode gapchipjok, uararasajok salgni salgittamna kingkingde uararasajok. Degimna rim·chengna nangode bikosa rim·chengna gita nangiachim. Degimna second, third dakgiparangkode uni ja·man ja·manrangkode rim·chengnade man·jajokmo. Aro badita sakko rim·e rogen, badita sakko case ka·e rogen? Degimna skanggipakosa na·song jerangan FIR ka·na skachim aro biko rim·na gita jotton ka·echim, uan skanggipakosa rim·na gitade nanga. Aro uan phone palatgipa, video-rangko delete ka·gija palatgipani a·selsa ong·a. Aro ua phone palatgipakosa, Siang minggipakosa rim·na gitaba nanga. Bisong ong·a ong·ja daknaba donga, mikcha ka·samitingo, Nobameming mikcha ka·samitingo. Aro Nobamemingsa dake ong·aniba agana gita dakenga. Manderangni aganani gitade, video tariani gitade, degimna ian da·o brother gayak gayak DT Jonse singerba agandapataniko dakenga. Da·o na·song gayak gayak DT Jonseni agangiparangko knae ra·angbo, maidake agana, maidake agana na·song unon ma·sina gita man·gen ne. Hai da·ode video-ni clip-ona re·ange, video-ko bon·e nie ra·angna. Public-rang ara maiko dakna am·enga? Angade iko singdoatage nokmo. Mija salni gisepode brother New M Sangma an·ching public gimikko, ia Nobameko Facebook-ko ong·jamaina, YouTube-ko ong·jamaina viral ka·anigimin, dingkari nomilko viral ka·anigimin case ka·na am·achim. Indiba da·alo uamangni case FIR ka·ani lekkao an·ching nikna gita man·enga. Mai Siangma mai minga, ua me·asara, bini mikchakgipa gitchamnakon mo. Mikchakgipana, degimbana, Jos minggipana phone-ko palatahana mo. Palatemina ua Jos minggipasa ua phone-oni ia video-ko viral ka·ana mo. Diba mandede bianna mo, me·chikanna, ia Nobame ong·ana. Da·ode public-ko case ka·gen ma, ma Nobameko case ka·gen mo? Public-rang, na·simang aganatbo mo. Degimbana comment-ni janapangna gita man·gen. Degimbana ia video-ko sawa leak ka·chenga? Jos leak ka·chenga mo. Aro iko, ia video-ko, ia sex video-ko mo, ia sex video-ko phone-o dongako, an·tangni phone-o dongako on·atgipa sawa? Ua Chiangma maiba minggipa bini mikchakgipa mo. Da·ode iano sex video donga ine ma·sijongjong maina sikatang palatna nanga? Delete ka·e on·atna man·achim mo. Iara saksa sakgipinni life-ko nosto ka·gipa ong·a. An·ching nikna gita man·a mo. Da·ode rim·a rim·ako hisab-atgenchim ong·ode, uamang sakgittamko rim·na nangako dakenga mo. Public-ko rim·na agana. Diba da·alode sako rim·gen? Aro ia manderangko, sakgittam mandeko rim·ja ong·ode, niamara tol·gipa ong·a ong·jawa, na·simang? Anga mijao aganataba mo. Niam donggipana niam, donggijana niam ong·ja, anga agana ma aganja? Da·ode public-rang na·simang maiko agangen? Aro ia video-ko gimik, an·ching public-ko case ka·na ong·gipa gimikna na·simang share ka·emina viral ka·skabo da·ode.